Tpakb'alil titza' tzan tqex wit'let jun jay. Te qchman oqtxi' nqet toq chk'ulu' jun xjanb'il, choj tqet chk'ulu' jun chjay tb'ay n-el chtzoqpi' te jun chkwet telponx q'umal jun tpakb'alil te chaqil xjal tzan chpon oneyon k'ulul te jay. Che xjal choj xik cha'o' te kwet nche b'aj xik oneyon, k'onti'l ab'l nch'ik q'umal chetz chjay. Te xjal aj nb'antik tjay nqet loq'o' jun kxlan, jun chuk'a' xb'aj, b'ix q'analb'il, ax nb'antik jun chwe'. Cha'oj chok aq'ik eq'il loq', b'ayon che qex mejlet chaqil aj aq'unon, tzan txik chqani' tumelil te qwi' tx'otx' b'ix ax te qajawil aj atjax tuj ka'j. Yaji nche ok aq'ik che tij xjal tx'emul te txaq tzaj, tzan txik chsamo' tuj te xoq'l. Ya che txqan xjal nche xyoq'on tx'otx'. Choj tmankun che q'in te loq' nche ok aq'ik wit'b'al te jay. B'ayon nqet chkansa' jun twi' kxlan, te tch'ik'el nqex tqo' tuj chkajil xtx'u'k te jay b'ix ax nik'ajchaq te jay. Ntzani telponx te jay b'ix tzan tnach q'in nim te jay tzan k'on tqexitan. Ch'in tuj tb'antik te jay nkaj ksi' jun sk'ob' tzan tox k'atunal tuj te jay. Ax nqet toq chk'ulu' jun xjanb'il, nqet ksi' jun xqi'n xb'aj tuj te sk'ob'. Ntzan telponx tzan chk'amon te tajawil tjay tuk'i jun tk'u'jlal. Ya te xb'aj nxik uk'a' tzan te aq'unon aj nche onen. Yaji chaqil che xjal nche xik eq'il xtolo tze' b'ix chimol ch'im max twi' witz. Oqtxi' k'onti'l tuj te k'uxb'il tx'emul te tze'. Astilji xtolo' tuj n-oken chitza' che xjal. Yaji nche ok ten k'ulul te jay. Choj tmankun k'ulun te jay nqet chtxaqo' 12 q'analb'il b'ix ax nqet chqo' xb'aj xtxol te jay b'ix tx'u'k b'ix nqet chtxaku' tuk'il txmakal ub'ech b'ix nayl. Te tajawil jay nqet k'ulu' jun chwe' te xjal aj nche onen b'ix ax nqet chsi' chuk'a' xb'aj. Ax nqet ksi' jun krus tzan chb'ixan chaqil xjal. Tb'ayon nche ex te tajawil jay b'ixayon oxe'el. Yaji nche ex chaqil che xjal b'ixon. Tmankun chb'ixan max cha'oj tjaw saqxikan junch iwitj.